Ke tarura wali cara nahu e. Niki TPS anu wara kone suara la, wea ma piti ede si ke. Ede, ede, na mai kombi si doho ake, kone lao na ake doho. Ede, uma na calo caki ake, ede tipu wara mai na ake. Ede kayaknya ti mai rau ni, bawa si fiki ba nahu ni. Na piti wa'a mpoi rau ni na mai rau, piti wa'a mpoi cola na kotomu ni. Wara piti cola na moncong, ro koperasi rau, ede, kone si lao na mai, kone na mai na ma bahade na, ti wara piti be wara. Ede na caru fiki ku, ede, kurang baca tuh. Yang penting enjoy hiburan. Aku tak mau jikalau aku dimadu. Hei, hei. Mau pakai umur lu. Ku mati, Fran. Tapi sih, Mang. Akhirnya, ani, akhirnya. Iyo, akhirnya ede. Ku bila, mai cuma ulu ni. Si Usa. Iyo, ma na ede ni? La au ngara ma made ni, made di pa. Mai, hati, mai ana, ma mai piti ede. Lagi ngena ke kenca. De nahu, cina, la wea poda na pedu kalo re kana piti wea. Iya, kayaknya mati ngara wea. Da maja. Ne coba mai, made di pa. Aka kuri ni ku Elina. Aka unga apa? Ede, ede. Nciki, nciki, mada kali. Aman, aman. Tio, tio, kabai. Nawa umena. Ala, ala. Ake ku mai kai na, dou e. Ibu na lao na piti ke, dou e, nahu sabente kone piti kone 1.000 rupia ake. Irae ibu na lao na ake, dou e, irae samputa ra nahu ake, mai kali batu ke. Irae, ya Allah, piti si ma ti wara. Irae. Ale, ake ku mai kai na, dou e, irae lao na ake ke. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Saudara. Enggak, Kak. Iya, samportas. De, apa si tiwara, de, stop, memang. Stop, memang. Doho, doho, doho. Nah. Boleh siapa? Boleh apa? Tahu apa nih? Suara mada ro ke, ku lao kai. Ede, nah, kan tadi waktu piti ede kan suara. Coba mai piti. Ede. Ada mau kita maca. Ngara aka mada di weha ita, ngara aka nomor 15 di weha, nomor 20 di weha. Iya, iya, iya. Weha dobel tadi. Lebih ke mungkin ke lulu. Tidak mai ka mada ro umum.